Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 5, karian 33 khou rui 39. Munthiangmei lam khou Jisu khou thanmei. Khoutei kaniw rui Jisu khou, John ziap nunc thu katupna munthiangna huayney bam e. Hei tei kumcna Pharisimei ziap nunc ni sw bam guay the. Tiki, nang ziap nunc thu tuna zaengna bam ding e cho? twna sa the. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, Nowpou kamei bam khou, nowpou pamei nunc ta tei tii munthiang bam nuh dina cho? Tiki, nowpou ta tei kaniw khou rui laatat kanmei ganv guang puni. Mi ganv khou kiu kaniw munthiang puni. Jisu rui kaniw khou mi latgiam hei sa the, Meic gaanv khatna sini phey than khou rui phey kiak siat patna phey raanv khou khwamlou mak ge. Mi kumna sw e thei, kamei rui phey than tei sakaklou puni, akhatni phey than kiak tei ni karaanv tei le ncham ni tu hamh e. Gaanv khatna sini ramgi muanc raanv khou zauc thanv lou mak ge. Lou ti thei zauc thanv tei rui muanc tei tei sw bak puni. Kumna zauc ni muanc tei ni maan puni. Zauc thanv thu muanc thanv khou lou nina de. Meic gaanv khatna sini zauc kaguangc zanglou kan ni thei, kathanv thu zang dat ni mak khe, kalam thu kaguangc rui zang gay de twna kamei sa puni the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ziandiangmei guay thiu, kaneimei Korinth kabamv 5, karian 17 khou hilouna nai e. Thow kummei gaanv khat rui Khrista khou bammei thei, kamei tei damthanhmei di the. Karaanv guay tei kaanv pat kan the. Zauclo, ramv kapwm kathanc guan the, neilou e. Asei tuang gaychamv khou aniw guay ruina ningtow e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina latgiam swna, zauc muanc khou loumei tuang latgiam khou salou e. Gaanv khatna rui sini ramgi muanc raanv khou zauc kathanlou mak ge twna sa e. Jisu Khrista ganv khou hei, zauc hei lay khou, kummei thei mbu khou, kummei thei baihmei ramv khou, daidaihmei khou rina lou mak ge twna sa e. Tiki ramgi kathanc, muanc kathanc kasiamh lana zauc kathanlou khang mi tw ruina lou saeng gayna lou e. Heikumna khay kumna katuang mahu tei gay ki khina tizang gaymei tuang meicpumc khang gaymei, akhatni ramh guayna sinsw nuhmei tuang khou aniw guay ruina sinsw swna sinsw e twna sa bammei tei aniw guay ruina thaylou e. Tiki zauc kathanc tei muanc raanv khou lou mak ge. Lou ti thei muanc tei kang bakna, heikum e thei chana makna, muanc ni bak, zauc ni kathow ngam twna maan ngam e twna sa e. Jisu Khrista ruina samei tuang latgiam hei, zauc thanc, mi thei muanc kathanc twmei khou tabui tu cho? Mi thei muanc karaanv, mi thei zauc kaguangc, akumhmei ta tabui tu cho twna aniw guay ruina kakhatlou khang nai e. Muanc karaanv samei kiu, mi thei kaguangc samei hei aniw ta kamei panty, paap ruina padik bammei panty, kheiliak simei panty, akhatni ravsic ruina nduangloumei panty tei e. Tiki muanc thanc khatni zauc thanc samei hei akumhmei tuang ta cho? Ki Khrista khou guang datmei panty, ramh kaguay dam kathanhmei panty tei e. Heikum bi zaeng ruina Saint Paul ruina aniw khou tithaylou de kumna, thow kummei Khrista khou bammei kamei tei dam kathanhmei di the, lunghlaic guang datmei di the. Kaganv kathuicna khou, Khrista khou lwmtipna, akhatni kathanhmei panty khou lungc bam diu khang Ravguangc ruina aniw ta kabaihbi tuang e. Puanrey kathanc aniw ruina liuna sinsw ni the twna, siki aniw guay ruina duilou than thiak thiak ma, akhatni pi khou thau teilouna, samzai sui ruina sw mak ge thei, puanrai kathan tei nuh bam sini nuh kazi mak kum, aniu ruina lungmei luan khou ni, ai Khristian sw the, ai Khrista ta laalou the twlana kataanv khou ndauh pan mak ge thei thu, Khrista ta laalou the sini laatow makmei kumna lung bam puni the. Puanrai kathan thu kathanmei panty khang e, Khrista khou guangmei khang ti e. Heikumbi zaeng khou ruina puanrai kathan twmei khou Khrista e aniu kaganv kathuina khou piu bam di khang kamei ruina aniu khang kabai da pi tuang the. Kalam thu nthanmei Paul ruina Kolosiamei nunc khou hylouna nai e. Kolosia kabam 3, karian 9, 10 khou tei hylou e. Nangniw khat khat khou saramh riu, kalam thu nangniw meic ranv ta tei katuang kheiliak kazauhna lua ganv kan the, kumna mei than tei nuhlou dat the. Mi hei nangniw kata thay nthan khang damcloumeipu Ravguangc rui kata luimei khou tii kathatlou dat bammei mei than e. Hei zaeng rui thow kamei Khrista ta laaloumei kamei tei dam thanmei di the, puanrai kathan u datmei kum tuang ni the. Khrista ta puan piuna aniu kaganv kathuina khou lung bam khang sei hei aniu ta karianmei tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang zauzian padikna tiiloumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.